Hello, nam mite ho, avelin tuni nikho in jong i hung kimuto kit tauvin. Tuni nikho nisim 15, alha lhaku, kum 2025 nikho in jong mun chom chom a kona thusoh lah khom ho, eiho pao a hin kile doh ahin, chutah le, eiho pao mong mong a thusoh lah soh, eiho kah a ipi um am ti ho hin kisodoh ho na, simphongna i nei kit diu. Hiche a kona chu kihoulimna hita chu discussion tabang a, i bol ngai bang uva chu i hin bol pan kit diu ahin na. Hiche jeh chun tu hin thusoh ngai dinga hung lut jouse nabonchauvin ka hin lem masapen uvin, tu hin thusoh ho chu ana sim utin, ana kihoulim pan kit tau hite. Amasapen a hin Prime Minister pa hung hi tuni chan geiyin thusoh in akichai thei mong mong naipon na. Ipi ti ham kihepon. Hijongle chun thusoh lah jeh chun ana sim pei jing u hitin. Hiche amasapen a hin, janhi nikho a hung kiso hin, PM Modi lemna dinga Churachandpur a decoration susia kingoh mi ni kimat jeh a boina soh ati pen hi na. Hiche hi janhi a, jana thusoh a kidal lele nau ipi ho video viral chungchang thu chu hin, chu chu ga simphong masapen u hitin. PM Modi in Manipur ahung vilna dinga, ama lemna dinga Churachandpur a decoration kisem, ana susi ho lah a kingoh mi ni janhi chun akimat jeh a, mipi le security personnel ho kikah a kihetkhelna le boina ana um ahi na. Rapid Action Force ho le police personnel ho le mipi kiphin ho ana kinoto uvin, Old Bazar a um Churachandpur Police Station maiya brigade kikoi ho jong kiphinna nei mipi ho chun ana susi uvin ahi na. Atol lele uva police hoi khat chung po vai video viral ho chu imu soh kei diu ahin na. Abana nache pei leu hen, kiphinna nei mipi ho chun akiman teni jong agangthei pen a kilhadohna dingin gihna ana nei uvin ahi. Hiche hi nasa thou ahi na, janhi a chun kana ja in na. Kiphinna nei ho chun police ho koma jong gangchal a ana lha diu ahi tia gihna anei u ahi na. Hiche video jong chu kana ja in na. Eiho jong hi i hangsan cheh cheh, i hangsan cheh cheh i jong uvin. Ka hethem thei mong mong ta hi. Prime Minister in Churachandpur ahung vilna dinga Pearson Mun, Vangkho le Phailin Bazar a decoration ho achesa September nisim 11 nikho a asusi ho lah a panga kingohna kinei jeh a hiche pasal mi ni chu police hon ana man u ahi na. Hiche September nisim 11 nikho a Prime Minister pa hungna dinga decoration kibol ho susia kingohna. Hiche chungchang thu, hiche case chungchang thu a mi ni kimat jeh a chu janhi a chu Lamka khopi sunga chu boina hichan geiya chu ana soh ahi. Abana nache pei utin. Go hahjuh jeh a Manipur mun phabep a twi len na, IMD in go ju jom dinga thuphon nei. Janhi, tujan ti diu, janhi jan a chun go hahjuh in na. Janhi a mun chom chom a dihsat na Saikul langa lei ijat ham khat twi in achup ho chu. Tijat um tah tah hitan na. Tujan a chu go ajuh be a chu kati ja thim e. Tujing kah hin alhoh lha tai kiti news um tante kati le aum deh poi na. Chu ga sim leu hen. Janhi a pat go ahahjuh jeh in Manipur mun phabep a twi alen in adih a, Imphal khopi sunga kho le veng phabep twi in alhup den tan ahi. Seijang, Yaingangpokpi, Santi Khongbal, Sabungkhok, chule mun danga twi let jeh in mipi hon boina atoh gam tauve. Chule eiho eimite chenna mun phabep a jong lei na, bridge, lei themkhat asusi in, chule ase thei ding dinmun aum phabep aum in, hiche ho chu ipi ham tile, hoilai lai ham iti a le, T Gamnom le K Lai twi kikah kijotmatna lei na ahin, chutah le Chonjang le Songbem kijotmat tona lei ahin, Denglen le Molkon Bazar kijot tona lei ahin, Lhungtin le Mollen Bazar kijotmat tona lei ahin, Garlam le Songphung kijotmat tona lei ahin, Gangpikon le Mollen kikah na kijotmat tona lei, hicheng se chu janhi jan go juh a chu, twi in ana phah ahin na. Janhi a chu kijotmat thei lou a chu ana um ahin, chuchu hin. Hitobang a twi let jeh a mun phabep twi alhum jing lai hin, India Meteorological Department, IMD in tuni le jing nikho chan a Manipur sunga go hahjuh nalai ding ahi ati. Tunia IMD in thuphon le hetsahna aneina a chun, Uttarakhand, Himachal Pradesh, Madhya Pradesh, Maharashtra, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, chule mun dang dang a jong jing nikho chan go ha ju ding ahi ati. Chi hi, nini sung hi India Meteorological Department in nini sung go ju be nalai dinga amu dol va chu hita chu ahin sei u ahi in. Tuin aban nan sei pei leu hen. Chuchu go ju chungchang ne khon i sei uvin. Tua hi IMD in hoitah a go ju ding thu lai hin achom ben ahin so kit in na. Chuchu hin sim phong pei pei kit leu hen. Ahung lhung ding nini sunga Manipur a hui le go hat tah a kitho ding na. Chi hi IMD in yellow le orange alert phondohna nei atin. Hiche a na sim khom pei pei u hitin. India Meteorological Department, IMD in ahung lhung ding nini sunga Manipur gamsung jousea hui le go kitho ding chule kolphe keh kisep jom ding ahi tin hetsahna thuphon abol e tina. Kolphe jong hi ding, keh jong kisep ding na ahi tia nini sung go ju sunga hiche teni chu um ding ahi tia chu phondohna nei hi e. Tengnoupal, Kamjong, Ukhrul le Senapati District ho sunga orange alert akoi tai. Hui jong 40 kmph hatna nung thei ahi ati na. Chi mun li ho a Tengnoupal, Kamjong ahin, chutah le Ukhrul ahin, chutah le Senapati hin. Chi ho li sunga hi hui le go, hui jong hat tah a hung nung ding nga chu amu jeh uva chu orange alert na akoi tai ti ahi. Orange alert, green alert kiti ho hi ipi ham ti chu anoi langa i hin sim diu ahi in, ahethem lou, ahe hung jum diu, ahethem lou um kha uva le na. Aban nan chi su leu hen. Chule Churachandpur, Chandel, Noni, Pherzawl, Tamenglong, Kangpokpi, Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Jiribam, Kakching District ho a ding in yellow alert jong phondohna anei tai ati na. Orange alert hin yellow alert hin jua chu orange alert pa hin tua hi kahin sim lha si chi chu Lamka sung eiho Kuki lian sung tiu tin na. Ahin Chandel lang hin, Noni hin, Pherzawl hin, Tamenglong hin, Kangpokpi hin, Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Jiribam, Kakching District adang dang ho a jong hi yellow alert phondohna nei ahi na, hicheng sea chu chutah le orange alert na chu Tengnoupal, Kamjong, Ukhrul le Senapati ho sese hi orange alert phondohna ana nei ahi. IMD in alert akoi dan na chi hi. Yellow alert akoi teng go ju tho ding, tui len, buina soh thei ahi jeh a kijing jing a um ding tina ahi ati na. Ka sei banga chu yellow alert hung kiti teng le hin go ha ju a ju ding na, tui hung len ding. Chi teng le chun go ju ding, go ha ju ding, tui hung len ding. Chu chu buina ichan ham khat asosah thei na tua hin. Yellow alert chu tai, go ha ju a ju a phai sunga chu khu na, chu khu yellow alert na hi o. Aban le orange alert hung kiti teng le hin go ha ju jeh a na, go hung ha ju jeh a mun chim, mun chim thei na, tui len, tui lhum thei na, chu hi hin. Orange alert hung kiti teng le chun go ha ju val jeh a landslide um na, mun chim ho chutah le in ijat khun asuhset ti ho tabang khu. Mun chim, go ha ju jeh a mun chim, hoi lai lai lampi chim, ipi pi hin chim ho chu orange alert hin, chutah le yellow alert chu go ha ju jeh a hui le go kitho na, tui len, buina soh thei ti ho chu ahi in na. I hethem na uva mo. Tui lhum thei ahi jeh a, gotsa um ding tina ahi na, cha hi kigong sa a, lim geh cha a um ding tina chu asei. Chutah le, aban hin red alert kiti khat hi um kit in, red alert hung hi teng le hin, go hi ha ju jeh in tui alen in, thil le lo asuhset ding, mihem in jong toset to thei ding ahi, chi hi na. Abon a hi kibang soh kei tabang chu hin jong le chun amin put cha chom chom hin na. Red alert na hi go ha ju jeh a, tui alen ahin, chutah le thil le lo suhse thei, suhse chan gei a, suhse thei chan gei a pa chu red alert hung hi kit in. Mihem in jong toset ato thei ahi, chutah le red alert kiti teng le hin, asan kiti hi thil pha ahi poi na, cha chu red alert hung kiti teng le hin, akhoh asi mong mong, mihem chan gei a thina thei chan gei pa chu hung hi tai na, chu chu hi in. Yellow le orange pa hi le chun, thina thei chu hi na nei vang tham khat chu dau jep na. Chuti a chu boi behseh nai lou tina hin. Red alert hung hi teng le chun aboi mong mong ahi tai tina chu hi in na. Chu chu hi in. Hichi jeh a mun bit lai a kihin doh ding a temna ahi na. Hicho ahung um ding tah jeh a ni ni sunga hicho sese hi India Meteorological Department in sodohna ahin nei phat na hi, chingthei tah a um ding mipi ho na, mun bit lai, thina theilou mun ho, tui in aphah na theilou mun ho, mai jouse a chu, kihin doh u tin na, chingthei tah in um u te tina chu, amahon ahin sei u hi. Tun aban ana che pei kit u hitin na. Aban a hin, sum negu a akingohna chunga Kuki Zo Council in hilchenna nei atin na. Sum negu a na, negu cha agu a kingoh jeh uva, KZC in hilchenna ana nei ahin, hiche hi ahung kithang lheh jeng in na. Hiche a chu amahon hilchenna ahin nei u hin Prime Minister pa hung ni a chu na. Ana sim leu hen. Prime Minister Narendra Modi in Churachandpur ahung vil chungchang a ahilou lam beh a social media a ngohna kinei hi Kuki Zo Council in sangtah in phamo akisa e. Separate administration khel in KZC lamkai hon sum akilah tauve kiti chu bul le bal neilou ahi ati. Separate administration akijoh doh uvin sum joh akilah tauve ta. Kuki Zo Council in sum akilah uvin, separate administration chu Modi in akile pu tai ta tot loi jong min na, hiche chungchang thu a chu amahon hilchenna ahin bol u ahin. KZC in thuphon abolna a chun PM Modi hung na ding a toh le tham hall kisa, seat arrangement, lamgei kijepna, decoration ati hin na, lamgei kijep hoina, adang dang ijakai hi government authority, PMO, Governor, chule Churachandpur Deputy Commissioner ho mopohna ahi e. KZC chu midang ho banga special guest a eikou u ahi bou e ati na. Chuchu ahin Prime Minister abang khat hin hiche hi, Prime Minister pa hung ni a hi, mopohna nei full responsibility chu KZC in apoh e ti dan a sei jong hi in um uvin na, chuchu ahipoi. Prime Minister pa hung ding ni a chu KZC ahipoi, PMO na, government in mopohna nei a, chutah le, Churachandpur Deputy Commissioner, DC pa toh kihoutoh a, DC noi a chu, hitia chu decoration ho ahin chutah le, ipi ipi dang ho chu ijakai chu, toh le tham chu um ahi bou in na, chutah le, KZC ho jong chu neokhat chu, kithopina ti ho chu, um nan tin hijongle chun, mopohna lhingset chu amaho chu kipe ahipoi na, government in, central government in, hitia chu fund ahin sol a, decoration ho chu kibol a ikhat thu ahi bou in na. Chuchu ahin. Chutah le, KZC chu midang ho banga special guest a eikikou ahi bou e ati na. Amaho chu guest mai mai ahi uve ta, amahon sodohna ahin nei u hi. Hiche kin thupi tah kimanna a chu Prime Minister henga eiho in, ingeh pen u, separate administration a ding in memorandum ana kipe in. Tuchan hin eiho tup le doi a kon hin kiheimangna aumpoi tin mipi ho masanga phondohna kahin nei uve na, PM pan. Janhi a live in kana sei tan. Ka umpi nauve, nangho a kon in kakiheimang poi ati chu, chuchu ahung hitai na. Chuchu eiho, ihung vil chung uva aman asang pen a asei chu, nangho a kon in kakiheimang pon, ka umpi jing nauve ati hi na. Chuchu athusei lah a dinga hichu chu asei pen bou chu, chuni khoa chu, PM pa hung ni khoa asei chu, chuchu lah thei pen chu ahin. Chua chu kinepna chu kinei ahin na. Aban hi KZC in eiho doi le tup toh kisai in SOO group le India government kihouna akivel hi jing e ati na. Chu ahung hitan. Ameu sin tua kinga hi. SOO group ho toh India government hi itih le hung kihou diu ham na. Janhi news in kahin sei tan, SOO in, central government in ahin kou diu pa bou chu, kinga hitai na. Mipi toh din khat na kiding khom ding, nam mite a kon a kiheimang lou ding, kihoutohna kinei ding, kihou khom ding, chutah le central government in itih le ihin kou diu ham chu pa bou kinga hitai. Akinna thei pen in eihin kou hen tia chu. Ana suna khat jong kana mu jep in na. Chuchu ahin. Tuna bana nache pei utin. Churachandpur a Kuki Zo lamkai phabep in ana kibulhu KNO External Secretary Kelvin in meiya ana kihal atin na. Chu janhi thusoh chu ahin. Janhi September nisim 14, jankim chun Churachandpur a Kuki Zo lamkai phabep chenna in mun, mel hetlou mi phabep in ana bulhu e na. Chule Kuki National Organization, KNO, External Secretary Kelvin a in jong mei in ana hal lha uvin ahi. Prime Minister Narendra Modi in Churachandpur ahung vilna dinga decoration susia kingoh mi ni akimat jeh a kiphinna a um jou phat chomkhat jou a hiche thilsoh hi um ahi, ati ana. Abana hin Kuki Zo Coordination Committee, KZC spokesperson Ginza in jong meiya hallhah dingin ana go uvin hinlah khosung mihon ana vengdoh uve. ITLF lamkai ho in mun jong ana kibulhu in ahi. Hiche thilsoh a um phat in army ho ahung uvin khosung vengsung ho venna ana nei uve. Hitobanga boina asosang nalou dingin authority hon lim geh a chan pan ana la jing uve ati ana chu hi, PM hung ni hung na ding decoration kibolna chung thu chu tuni chan gei thip thei nailou hi ana chu hi. Ama hung ding nia decoration ana kibolna a chu, decoration susi mi ni chu police hon amat jeh uva kona chu kiphinna nei uva kona chu, KNO External Secretary Kelvin in jong chu hita chu, lungso sang mana chu janhia chu ana hallhah tha u hin na. Chu chu Prime Minister pa hung hi, anung thu hi athip thei mong mong ta hin na. News ahin Prime Minister pa thu hi akisei sei jeng ta in. Tuhin aban ana chi pei kit u hitin. Aban hung hi PM Modi chung thu mama hi kit in na. Prime Minister Manipur ahung vil nia gal le tol amin phah lou chu tua MPCC President K Meghachandra Meitei ho ahitai na. Ama in alung himona thu ana phonna khat ana sim kit u hitin. Prime Minister Narendra Modi in Manipur ahung vilna a, houlim abolna a, Manipur boina, gal le tol amin phah lou chu gamsung mipi kinoisena le kimusitna ahi tin Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC President K Meghachandra in ana sei e ati ana. MPC Manipur Pradesh Congress Committee President K Meghachandra in PM pan Manipur hung vila chamna thu asei lou chu alunghanna thu chu ana phondoh kit na hi. Janhi a Khumbong Community Hall muna seven Taurem Kulachandra Memorial Merit Award 2025 hopdohna anei a, houlim abolna a K Meghachandra chun gal le tol kichai theina dinga PM Modi in tohgon anei ding ham tia kiniam tah a kinga ahi in. Hinlah hiche chungchang a hin thuchang khat cha jong asei poi na. Sim jom leu hen. Hiche hin BJP le government in gal le tol hi ana susah avetsah in chule achi jom jingsah ahi ati na. PM Modi in gal le tol chungchang a thuchang khat cha asei lou hi mipi kinoise amusit jeh ahi. Chamna ding thu asei lou, tohgon anei lou jeh in mipi in ama le government chunga tahsanna anei chu ajo lhep ahitai ati na. Amaho kinepna chu chamna thu hi asei dinga chu kiniam u chu ahi in. Chamna thu ana sei lou chu public mipi kin anoise ahi ta chu Meitei MPCC President pa hin Meitei te anoise ahi chamna thu ahung sei lou hita chu phondohna mipi masanga ana nei ahi. Gamsunga chamna ahung kile ding hi phat lut nante na, phat lut nante hijongle gal le tol suhhaina ding chamna aumna dinga tohgon um ho behna aphondoh thei ahi. Manipur ahung vil chun gal le tol kichaina dingin MLA ho jouse koukhom henlang meeting ana bol le kilom tah ahi in. Chu hi la vang chun gal le tol kichaina dinga Manipur ahung vil a chu Prime Minister pan MLA se, Meitei MLA se se akoukhom a, chamna thu asei ngei ngei le chun, eiho chu iti mo um thim diu ana, chu ahi thei lou thil ahi e. Meitei te hin, amaho lang ngana mei che a kithai thai jing u chu, chi vang hi, kei jong ka nom pon na, kan sim doh a chun ka lung hung hang jep in. Hiche jong ana bol tapoi na, ati aban hi. Mipin kiniam tah a gal le tol kichaina ding, chamna aumna ding phondohna ahin nei ding chu anga jing ahi. Hinlah Modi in development project thu bou asei in mipi ho khohsahna bei a akoina akilang e. Highway jong tuchan in akikha in. PM Modi ahung vangin akilha ong dih poi na. PM Modi in Manipur ahung vil chu aphachom thil imacha aum poi, ati. Prime Minister pan Manipur hung vil chu thil imacha aphachom um poi atin, chutah le chu masanga seina a chun development project thu bou ahung sei ati jong chu, chong cha hinan hijongle, mipin kiniam tah a anga chu phondohna hin nei ding anga jing hi in hinlah. Ama hin highway ho kilha ding, Manipur a chamna aum ding na. Chu hi MLA ho kou khom ding ati ho hi. Chu hi abol ngei ngei a le, eiho i sosang diu chu, tua ka hin sim ho chu na. Chu chu ahi thei lou ding thil ahi e. Aban, ana chi pei kit u hitin na. National Highway 2 kilha ong chungchang a hetkhelna KZC in thukin phonna nei. Chang hi National Highway kilha ong tai ta KZC in phat masa pana hung kisei jing chu chang hi tuni chan gei a thu athip ponna. Hiche a hi alha ong u ham, alha ong lou u ham chu la kihe tapon, simphongna ga nei u hitin amahon kalha ong pouve, ta chu, su ahin bol u ham, ana simphong u hitin ipi, athu hi ipi ham na. National Highway 2 Imphal, Dimapur, akilha ong tai tia hetkhelna nei, Meitei mipi ho henga Kuki-Zo Council in hilchenna thukin thuphon abol e, tia na. Meitei ten National Highway akilha ong tai tin KZC in phondohna nei ati chu, akibeng lam susit jeh uva chu KZC in la hi phondohna ahin nei hi o. NH2, National Highway 2 akilha ong tai tin KZC in phondohna akinei kha poi na. Pathen kimelchih vo. Zalen tah a lamlhahna dingin phalna akipe poi na. Chu chu hi e. Abana Home Affairs Ministry, MHA in tipna anei dungjuiya National Highway 2 a lamlha hon boina atona lou diuva, Kangpokpi mipi hon security force ho kithopina anei diuva, temna kinei jo ahi na. Chu chu hin. Abana chun, kihouchamna, kinoptona aum nailou jeh in, Meitei le Kuki-Zo jat le nam kikah a buffer zone kikoi hi, koima in palkeh da in, apalkeh da in aphai na. Chu chu hi e. Point lina hin, buffer zone kikoi hi gin ding ahi na, ja ding ahi ati hi. Gin ding ahi, koitabang buffer zone palkeh aum le KZC in kimoh vet lou ding, hiche hin boina asosah ding, malama chamna le bitna asuhboi ding ahi. Chu chu hin na. Meitei mipi ten, Meitei ten masanga, khulang ana kihouna thu lang peh u chu, ana chepipi nalai u dan hi, KZC in National Highway kihong tai, buffer zone kiladoh tai ti ho, ana sei ho chu, tua hi, KZC in phondohna, clarification chu ahin bol hitan na, Meitei te, akinepnau chu fail hitan. Tua chu point 1 a pana li sese kahin sim chu, chu chu amahon achepi khat u chu ahi e o. Thuboi laitah a, thu akaleh a, kiphonga mipi lungdonna kisosah hi, KZC in sangtah in demna akinei e ati. Meitei mite in, achunga thupi kipe ho khu melchih u hitin, chingthei u hite, ati ana. Thu hi akile langa hi akilah u hin na, Meitei ten hiche a chu KZC in PR clarification abolna PR ahin su hin cha chu, Meitei mipi, Meitei ten achunga point li in jo kahin sim sese, thu kipe sese chu, phatecha in ana ve uvin lang, chingthei tah in hinkho namang uvin ati na hi. Aphai. Chu chu hin, abana nache pei u hitin na. Isei ding jong hi khat le ni hung um nalai in. Nepal boina jeh a thi mi 72 alhing tai na. Janhi hapta Nepal boina a government office in chule building kihal lha ho a kon thilong kimu akibe jing toh lhon in amol le mi 72 alhing tai na. Nepal ana boi a chu government ho in kihal lha ikhat ho chu na. Chua kona chu thilong chu kimu be be jing, kimu be be jing a tua hi mi 72 thilong hi kimu ahitai. Health Ministry thuphon bola pang Prakash Budathoki in aseina a chun, thilong ho hi kiphinna bol mipi hon shopping mall na, ahilou le chenna in, government office ahal lhahna ho a kon kimudoh ahi na. Shopping mall ahin chutah le mi chenna in ho ahin chutah le government office ho ahal lhahna a kona chu kimudoh ahi. Chule hiche boina jeh hin mi 2113 in, 2113 akisukha in, kisukhana toh in, kitohkhana anei uve ati na. Mi 2113 kisukha uva kitongkha u hi. Janhi chun Interim Prime Minister Sushila Karki in thina toh in sung jouse Nepal sum dangka lakh 10 cheh pe ding in seilhahna anei tai na. Nepal sum a dangka lakh 10 chu eiho sum a ijat ham. Comment a hin sei vo, hin ve uvin lang. Boina asosang toh lhon a September 12 nikho a KP Oli in apanmun ahaisan toh lhon a Chief Justice lui Karki hi Interim Prime Minister a dinga lhendoh ana hi ahi. Chi hi ihet sau hin na, chi hi thubui jouva ahung kilhendoh nau chu hin sei bia ngai tapon, news ivet uva le chun chu hi imu diu hin na. Prime Minister dinga athah ahung kilhendoh ho chu, chuang chu hilchen chen angai tapon, ihet sau chu hin na. Ihet lou uva le live ding le nen dong tauvin, na seichen pi tauvin. Abana hin, Manipur High Court Chief Justice asom channa dingin Justice M Sundar in kihahselna nei ta. Manipur High Court na dinga hi Chief Justice hi tu chunga kikhel hi asom channa, asom channa ding ahi hung hitan na. Chu chu hile. Tuni chun Manipur High Court a Chief Justice asom channa dingin Justice M Sundar in kihahselna anei tai. Imphal khopi a um Raj Bhavan Darbar Hall muna Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla in kihahselna aneisah tai ati ana. Justice K Somashekar a retire toh lhon a, retire ahi toh lhon a na, K Somashekar retire ahi toh lhon a chu, achesa September nisim 13 nikho a chu India President in Justice Sundar hi Madras High Court a kon Manipur Chief Justice dinga alhendohna ana nei ahi. Hiche kihahselna kin gona chun Manipur Legislative Assembly Speaker, MLA ho, High Court na judge ho, Chief Secretary, Security Advisor, Police Director General, Military le Judicial a kon officer ho chule Bar Association thalheng in mipi phabep in pan ana la uvin ahi na. Jan hi M Sundar in kihahselna neina a chu mi hi chang si chun panna ana la u ahi e. Tuna ban, aban hi ahung um tapon. Tuni nikho a news imudoh sei, imudoh sunsun u, ihin seidoh thei u chu hichan chu ahung hi in na. Video jong hi ahung sao jep kit tai in. Chomcha cha bol dam kati le ana sao lele in, hijongle chun thusoh la soh in ahin pu hin na. Kioimo thei jong chu hi dih poi, kipa ume, tuni chan geiya video nahin vet jing kit jal in kakipah in, chutah le ka channel nahin visit na, news ho, kihoulimna ho, ina neina ho, chutah le comment hoi tahtah hin bol ho chunga kipa thu kahin sei in, chutah le hetkhel jeh a, comment hoilou tahtah hin bol ding um jiuvin na, chong chu nahet chen lou jeh hi vetin kalung jong ahang dih pon na. Kalung jong ahang dih pon, nan hetthem teng leu, nan hetthem leu hi jeng in na. Mi atamjo hin gari sunga video kasem mang hi neiha ut lheh jeng uvin, chong hi nikhat le video kahin sem ding hin sei diu hi in. Tuni kho dinga thusoh lah khom ho, ina sei nau, ina kihoulim nau ho, hichan chu hitan tin. Thusoh hin ngai ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kasei, nabonchauvin, umnop kit tauvin.